हाँ बा। एक बात मांडो कन। बात के? बात तो मने आज घणी हकरी याद आयुड़ी है। तू कान खोले न हांभळजे। अरे। एक आदमी हतो, जको कांव कीधो, गाम में कीधी सोरी। हाँ। हमें गाम में सोरी कीधी जको गाम रे कांव कीधो, पकड़े ले गयो राजा रे पाड़े। हमें भाई राजा रे पाड़े ले गयो। पहला रा कानून कायदा थोड़ा कड़क घणा हता। हाँ। जको भाई राजा कियो, भाई पहला छोटी मोटी गलती करता के, भाई सोरी बीजी करता के, सीधे सड़ फांसी सड़ावता डायरेक्ट। अरे। जो राजा कांव कियो के भाई इसको फांसी सड़ा दिया जाए। के फांसी सड़ावो बावसी मने? के हाँ भाई, थे सोरी कीधी जो थने तो फांसी तो सड़ावणी पड़े। हाँ। तो के बावसी, म्हारी गलती माफ करो, मूं आज पूठी कदी सोरी नी करूं। हाँ। मूं कदी सोरी नी करूं, मने थे फांसी मती सड़ावो, म्हारे टाबर नैना है। तो के भाई, आ बात तो थने पहला होसणी ती। सोरी करवा ती पहला के थने होसणो, सोचतो थारे टाबर नैना है। तो थने सोरी करवा ती पहला होसणो तो, जको थने हमें फांसी नी वेती, आज थने फांसी तो पकी वेई। तो के बावसी, मने फांसी मती दो, म्हारे पाड़े एक एड़ी सीज है, जको थोरे काम आवई। राजा कियो, अणे पाड़े एड़ी कां सीज है, जको म्हारे काम आवी? तो के हाँ बावसी। तो के कां सीज है एड़ी? तो के म्हारे पाड़े पारस पत्थर है। के पारस पत्थर है? के हाँ। तो के ओ पारस पत्थर कां काम आवे? तो के ओ बावसी एक एड़ो पत्थर है, जको कोई भी लोकड़ वे के, वणने घसियो वे के, तो वो लोकड़ सीधो होनो बणे। के होनो बणे? के हाँ। तो के भाई, अणी के भाई फांसी री सजा कैंसल करो। पहला के भाई एटा पत्थर घसे न होनो करे न बता। थारी आ सजा माफ करूँ मूं, न म्हारे घर में जतरो ई लोकड़ पड़ियो है के, वण लोकड़ नो हेंग होनो बणाव। राजा कियो। तो के बावसी इयों है, मूं तो के बणावे नी हगूं। के कियों? थारे पाए पत्थर है, थू क्यों को बणावेगी? तो के बावसी, मैं तो सोरी कीधुड़ी, थोने ठाई से, मैं तो सोरी कीधी जो थे मने फांसी दो रिया आज। के हाँ। तो के एक एड़ो आदमी, कोई हौकार आदमी वे, कदी सोरी नी कीधुड़ी वे, वो अगर पारस पत्थर कदी लोकड़ ने परो घसे, तो के होनो परो बणे। इयों को। तो के भाई, दे भाई पारस पत्थर। कणवारी उबा था। वणा ने कियो के लो भाई, घसो अटे के अने लोकड़ ने, तो के वणे ओ के होनो। कणवारी के बावसी, इयों है। आज ती पहला ही आपरे गाम में घणी बार सोरियां हुई, घणी वेळा सोरियां हुई है, मैं घणी बार सोर पकड़िया भी है। जको घणी वेळा सोर पकड़िया, जको थे सीधे सट दियो फांसी रो ऑर्डर, थोने ठाई से। जको कई बार सोर है जको मने रिश्वत दे दे न सजा है जको कैंसल कराई। तो के मैं एड़ा एड़ा सोर कई म्हारा हाथा में भी जावा दीधा। तो के बावसी, इयां भाळो जे तो मैं सोर ही सूं। मैं रिश्वत खादी जना तो मैं सोर ही सूं बावसी। तो के म्हारे माती तो के होनो बणे कोनी। तो के इयां कीकर करो? जरा बेटा ता मुनीम जी, वे अपणा राजा जी रो जको हिसाब किताब राखता, वणा ने कियो। तो के लो थे पकड़ो, थे घसो के लोकड़ ने जको वणे होनो। हमें मुनीम जी के बावसी, इयों है के मैं घणी वेळा हिसाब में गड़बड़ घोटालो घणो कीधो। हाँ, मैं गड़बड़ घोटालो घणो कीधो, जको इयां भाळो जरे तो बावसी मूं ई सोर ई सूं। जको माती तो होनो वणे कोनी। हाँ। तो राजा कियो रे, इयों कीकर? एक दासी उबी थी। दासी ने कियो के ले थू घस अटे होनो, अण पारस पत्थर ने जको होनो बणे। दासी कियो रे बावसी, इयों है, बावसी के इयों है के सोरी तो मैं कीधुड़ी है। तो के थे ई सोरी कीधुड़ी? के हाँ। तो के थे केड़ी सोरी कीधुड़ी? तो के बावसी, कदीक एक रोणी सा कदी झीलवा बीजा जाए, कदी माता गाबा धोवा जाए, कदी हार बीजो उतारे मेले के, जको मूं के झड़पा करती रहूं। जको म्हारे तो यूं ई घर ऊंसो आयो बावसी। जको इयां भाळो जे तो मूं ई सोर ई सूं। जको माऊं तो होनो वणे कोनी। तो के हमें कीकर करो? राजा के रे, हेंग तो सोर ई से म्हारा बेटा। तो के भाई रोणी सा ने बोलावो, मेला में दी। हमें भाई रोणी सा जाड़ा तो कोई हमें हौकार आपरे रावळा में कोई है ही नहीं। अरे। हमें रोणी सा ने बोलाई, रोणी सा ने बोलाई वटे जरा कांव कियो? तो के रोणी सा, को, तो के ओ पारस पत्थर है, जको ओ के घसो वटे अण लोकड़ ने, लोकड़ ने घसो जको के होनो बणे। तो के एड़ो कियां बावसी? तो के अण आदमी सोरी कीधी है, सोरी कीधी है जको के अणे ओ पारस पत्थर दीधो है, जको अणी आ सजा कैंसल हुई है। अन अणे इयों कियो, कणी सोरी नी कीधुड़ी वे के, वो आदमी अगर अटे लोकड़ ने ओ पारस पत्थर घसे, तो के होनो परो बणे। इयां को। तो के बावसी, इयां भाळो के जरा तो के मैं सोर ई सूं। हाँ। राजा के रोणी सोर है? तो के थे सोर कीकर रोणी? तो के थोने ठाई जे, म्हारा पीरिया है गरीब, थोने ध्यान ई से। जको बावसी, मूं थेट पण्णीजे न आई थी के, जदुणी एटा ती झड़पा करे करे न पीर पोसावूं री हूं। थोरे के वो होवा तोला रो हार थो के, थोरे गळा में वो हार पहरता, वो हार ही कदी झड़पे ने पीरिये पोसायो तो मैं तो। हाँ। ओ हो हो हो। जरा के राजा के रोणी सोर है जरा तो भाई। तो के हमें कीकर करवा? हेंग के राजा जी, हमें आप करे के घसता ओ भाटो, तो करे होनो परो बणे। राजा कियो रे भाई, इयों है के मूं ई नैनो होतो, हमें मोटो भी हो जाए तो कोई कोनी, पण नैनो होतो जरे मैं ही घणी जगह झड़पा कीधुड़ा है। जको भाई, ओ तो के माऊं वे कोनी। तो भाई वणे सोर कियो, तो के राजा जी, को, थे के फांसी सड़ावो री, आज मैं गाम में सोरी कीधी। तो के हाँ। तो के थे आज मने फांसी दो री हो? हाँ। तो के फांसी तो म्हारे भेळी भेळी हेंगां ने वेणी सुईजे। थे अठे जतरा भी बैठा हो के, हेंगां ने फांसी वेणी सुईजे। के कियों? तो कियो के सोर तो थे ही हो। मूं एक तो हूँ कोनी। मैं तो आज गाम में सोरी एक आरू कीधी जो थे मने फांसी दे री हो, न थारे रावळा में तो हेंग ई कदुणा ई सोरियां करे री है। अणा ने तो थे फांसी को देता नी। जरा है जो राजा जी कियो के जाओ भाई, फांसी रो आज ती कैंसल, आज ती हमें कैंसल। जरा वो कैंसल कीधो, न सोर गियो घरे। ओ चुटकुलो अच्छो लागो वे तो लाइक, कमेंट, शेयर करजो। म्हारे चैनल ने जको सब्सक्राइब करजो। भूल चूक हुई वे तो गलती माफ करजो, छोटा भाई समझ के। म्हारो काम तो है आपने हंसावणो और आप सभी हंसता रहो और खुश रहो और म्हारा वीडियो देखता रहो। लाइक, कमेंट, शेयर, चैनल ने सब्सक्राइब करजो और आगे से आगे जरूर शेयर करजो और भूल चूक हुई वे तो गलती जरूर माफ करजो, छोटा भाई समझ के। धन्यवाद सा।